Na nga riti, in pacl se, Jisus el tuhkuh nuh Galilee me nuh yohrohl John, ke infacl Jordan, tuh John elan baptize ilah. Nga ahkuhtweyac nga wi kom fahlac ke fohs ekahsr inge nohfohn na tari. Tuh kuht ac kalweni na in sifilpacna refresh lah nuh sum, kom in kuh in srihpac se, listen, ma se oruh kuht ac kalweni nga, kom in fahlac puhlaik kom fahk ma God el fahk uh, tiac ma kom nuhnkuh. Tiac ma alu se inge luti kom an, ma God el fahk ke kahs lal. Na pwacnwacng el tuhkuh inge, el riti muh, in pacl se inge Jisus el tuhkuh nuh Galilee me, nuh yohrohl John, ke infacl Jordan, tuh John elan baptize ilah, akuhkuhin se inge na fahsruh, met el fahk an, pa inge ma Bible uh fahk uh. Tuhsruhktuh John el srihke in oruh Jisus elan ekuhllah nuhnkacl. Pa inge ma elyah mihsenge uh. Leum el fahk lah tari, Leum el tuhkuh in oruh, ahkpwacyei lah, ahkfalyelah ma God el fahk uh, a John el nuhnkuh elan baptize i mwet nwe tulokihn ilyac Jisus. Liye, liye ma kuht oruh mihsenge uh, ma orek tari ah el tulokihn. El sifacna el baptize i mwet uh. Tuh na nuhnak lal uh, pa el nuhnkuh elan sang tulokihn. Efuh el tiacna kahlwem kac lah God el akiyac tari in el pa oruh. Petsac se inge nuh sihk kom kuht in etuh lah kuht arlac oacna srihke kuht in orek lahlmwetmwet kuh suhmaht kuh facsin kuh akwuck. Na pa oruh kuht tuh na kuht in lain God ah, kuht sruhnga ke fahk muh kuht lain God. Mwet nuh kwewa ma fahk muh kom tiac enenuh kuh in baptize lac, water baptize, kom tiac enenuh, mwet inge tiacna luhngse in fahk muh suhtuh seltahl. Tuh tahl engankihn lah accepted luti laltahl uh, wal laltahl ah kahlwem, ahkfuhlwacta fahk. Na el fin ekuhllah muh, tari kuht arlac na tahfonglac. Na wacngihnlac rais monal. Kuht tiac kuh in orekma inge. Mwe pruhe se lom pa mwet ma oruh inge, luti inge. Tiac mwet kuht in muhta sruhnga. Kuht pruhe ke pahkomuhta lah mwet inge tuhsruhk na elos oruh luhngse luhn, kuh sie kuh kaksak luhn mwet, ahkfuhlwact luhn mwet. Tuhsruhktuh John el srihke in oruh Jisus elan ekuhllah nuhnkacl. Oasr mwet facluh kuh in oruh Jisus elan ekuhllah nuhnkacl. Kuh Jisus el tuhkuh in fahsr ke luhngse na lal, el tiac fahk kahlwem muh, nga tiac tuhkuh in oruh ma luhngse luhk, a ma luhngse luhn el suc suhpweyuhme. Pa inge ma nga kom oasr ke mihsenge, mwet kuhlwacnsap nuh kwewa, tuhlihk nahtuhsr ma kuht tuhfah inge, kapwack inge, lutiyuck kom share nuh sum ma inge, kom in kapwack oruh oacna ke ma God el fahk uh. Kuht tiac tuhkuh, kom tiac born again kom in oruh luhngse lom, a kom in oruh ma luhngse luhn Pahpah. Praise the Lord. A Jisus el fahk, John el fahk, fal in nga pa baptize sum uh, a kom tuhkuh nuh yuruk. Srackpacna mwet se pa sramsram. Tiacna baptize mwet uh, nuhnkuh elan ahkkolukye akwuck luhn God. Sel wona. Efuh wona? Ma ke facsin. Efuh mwet inge akuhkuhin nuh sin Leum ke kahs lal uh? Mweyen ma ke facsin, ma ke akwuck, ma ke pahlah koluk. Finne ma tahfonglac se, mwet se el fin sikalweni na lwen ukwena nuhnak lal, lahlmwetmwet lal, akwuck luhn alu lal, el tiac riti Bible uh tuh, el finne riti Bible uh tuh na fahk muh kom enenuh kom in sifilpac isuslac, a Jisus pa fahk uh, el finne oruh sie riti na, el lain Leum. Lwelah luhn auliyak. 15, tuh Jisus el fahk, pwacye, tuh ke pacl se inge, oruh oacna fahk, nga fahk. Na meac kuht ac fahk nuh sin mwet ma muh, tari, meac soko tiac oruh? Mweyen kom wi alu se inge, alu se inge tiac oruh. Meac lom nuh ke ma God el fahk uh kom in ekahkihn nuhnkuh muh in kom paolah? Kom kuh in sie fuhlwact nuh sin God. Kom pa enenuh in eklac an. Mwet se ma luti muh tiac enenuh in orek ma Leum el fahk uh, kom pa enenuh in ayacul nuhnak an. Mwet tiac ekuhl nuhnak luhn Leum, mweyen el God lasr. Wacngihn suwohs lasr kuht in fahk nuh sel muh, Jisus, ekuhllah nuhnak lom an. Mwet nuh kwewa ma fahk inge enenuh in pruhe tuh God elan nuhnak muhnahs nuh sel, mweyen el lain God. Fin Leum el sikyang nuh sel Paul fahk muh, nga pa Leum, efuh kom lainyuh? A Paul el nuhnkuh muh el oruh ma luhngse luhn God. So mwet ekahsr ma enenuh in auliyak inge, enenuh mwet ekahsr ke nohfohn na in auliyak. Tuhkuh nuh yurin God. Siyuck tuh elan kuh in nuhnak muhnahs ke luti se ma pahngpahng luti kikiacp, luti ustuh, luti se ma tahfong. Tiac nga pwacye oruh nuhnuhnkuh ke lwen sahflah uh, tuh nga kuh in fahk lah, pa kuht tari follow na ma Leum El fahk uh, wo likina kuht in oruh nuhnak lasr. Praise God. Jisus El fahk pwacye, tuh pacl se inge, oruh oacna ke nga fahk, oacna nga fahk, ke luhmah se inge kuht ahkfalye ma nuh kwewa ma God El enenuh in oreklac uh. Kuht ac orekmakihn enenuh se ingacn nuh ke ma nuh kwewa ma God El akiyac, ma God El ordain, ma God El otwelah muh ac fahsruh. Require sin God, ke akwuck luhn God, ke ma se ma Leum El oruh, sramsram ke, El sramsram ke ma pwacye se, ma ma enenuh in orek. Na pa nang finne mwet se inge oruh kuhlwacnsap se inge John Baptist el oruh, Leum El enenuh elan fahk nuh sel lah ma se ma God El fahk ah wo liki ma kom nuhnkuh. Pacl nuh kwewa, ac fah tiac eklac ma God El fahk uh. Na kuht ac oruh fuhkah? Kuht in oruh oacna ma fahk uh, luhmah se inge ac oruh kuht ahkfalyelah ma nuh kwewa ma God El enenuh in oreklac. Liye, tiac ma kuht ke in oreklac, tiac ma alu se inge, tiac ma pastor se inge fahk uh, ma ma God El enenuh. Pa oruh kuht arulacna puhlaik kuht in fahk muh, ekuhllah luti se fahk muh in tiac oruh. Na lohng lah meac sikyak uh, lohng na pwacye in muh kahlwem, mwet nuh kwewa facluh, mwet nuh kwewa ma lohng kahs luhn God mihsenge, lohng ahkwoye, mwet lohng na kom muhtwacwacack kihsen siyuck orek lahlmwetmwet. Lohng na lah meac God El fahk uh, muhkwena luhlahlfongi ac oruh oacna.